Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, nthanmei gaychamv hei Luk ruimei thei lana paloupui tuang e. Luk kabamv 14, karian akhat khou rui charuk. Sabbath nei akhat khou Jisu rui Pharisimei kapipu gaanv khat kai khou naptu khang tat khwan the. Khoutei kaniw rui kata zaumin bam khwan e, mi khoutei puammei ravpuat phungmeipu gaanv khat bam khwan e. Khoutei Jisu rui, Sabbath nei khou tigayloumei nuni nuh mak cho? twna Pharisimei nunc khatni riakdanv dinhmei nunc khou than the. Kaniw daw mak khe. Kumtina Jisu rui mipu ta tei laguangna tigaylouna titat kan the. Khoutei, Nangniw nac hamhmei thei guay Sabbath nei khun khou kailou bammei thei, hei tei nangniw kading khou zay thau pulakna cho? twna Jisu rui kaniw khou sa the. Mi khoutei kaniw lasa daw khang mak khe. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Gay taanv taanv khang kakum kaganv rey pat thuay mak ge. Khrista zanc khou bammei ziandiakmei achai kainac guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu guay rui kinglou kan e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina Pharisimei khatni riakdanv dinhmei nunc khou Sabbath nei gay taanv taanvmei nuni nuh mak cho? twna kaniw khou than kan e. Tigayloumei gay ni, twna thanmei kang khou kaniw ladaw khang mak ge. Mi kang khou tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina puammei ravpuat naimei dropsy twmei leina khou nai bammeipu khou tei takau guangna tigaylou kan the. Kummei zaeng khou ruina aniu maansei Khristianmei kaguay khang thu, Khristianmei tuang chaeng hei nchumhna tachuina tatmei kang khou hei gay taanv taanv khang kaganv rey pat thuay mak ge. Heikummei zaeng khou rui gaanv khat ta gay kandiu khang taanvmei hei zingbangc kalaan khatni aniu khang tingzin lauthuan kaganv rey pat thuay mak ge. Kaganv kathuicna taan nuh de. Tabui cho tiki, hei tei aniu guay tuang Khristian tuang vocation the. Khristianmei kaguay ruina taan nimei thau the. Aniu tei hei Ravguangc ruina katuang nthanmei chaeng khou, nthanmei tingmei tang nga khang akhatni hamei ready loumei kaguay tei aniu tei hei gaanv thuicna khou, gaymei tuang khou, ntunmei tuang khou bam kani khang aniu ta kabai e. Dropsy twna puammei leina twna sei tuang gaychamv khou kingmei tuang leina hei tabui ta cho? Aniu ruina makumbi za, makumbi kang khou, meicpumc khou, meic zanlap khou puam nuh luamna, nzin didina, how kum how mak kum twna aniu ruina kadui, aniu zanlap khou, aniu gilap khou swna bammei tei dropsy twna ni sa e, sa e. Samei kiu thu, dui kadui tei chungkung kumna aniu pumc khou bammei tei ruina aniu khang ryanramei peyna, meic ryanmei ru, kamei thei kalung nuh makmei khang, aniu khang ravpuat kumcna lou e. Tiki mei tei aniu ruina tabui tuang thiak khou swn zauclou cho? Dropsy twmei leina hei tabui zaeng khou rui pat tuang cho tw tuang nai thei, meic thinmei pai khou, kummei thei meic lung thu khou simei gay makmei khou rui ni, mei tuang chungkung kummei tuang leina pat khatni nuh e twna sa e. Heikummei zaeng khou ruina Jewsmei tuang, kaniw tuang ramthai khou thu, heikummeipu, heikummeipui kapumc khou, kazanc khou, chungkung kummei tuang dropsy kummei tuang leina nai thu, tha boulamei tuang leina, tha boulamei tuang taanv khou rui pat tuang the twna kaniw guay ruina kakhan bam khwan e. Kum bam tipui zaeng khou ruina meicpu hei pamei the, nuanmei the. Tabui zaeng khou rui Jisu daeng khou guang tuang cho? Sabbath nei tabui thiak swna tigay nina cho twna kaniw guay ruina kakhan bam khwan e. Mi hei background hei matat pi kan khou, Jisu Khrista ta Sabbath nei Pharisimeipu ruina tabui khang nap kau tu cho? Kumna nap kau khang guang, nap tikau ki pi kan khou tei, mi tingmik nungc tei dropsy, kapumc khou naimei puammeipu ravpuat khou ryanra bammeipu tei tabui thiak swna tabui zaeng khou rui lagang tu cho? Twmei hei aniu kakhan khang nai e. Jisu Khrista ta nchan tuang de. Kamei hei Ravguangc nac twna sa lana, Sabbath hei piu suina piu bam tu ni, zauc khou twna kaniw guay rui ntanv bam khatni nuh e, nchan bam khatni nuh e. Kaniw guay tuang agenda hei bai bam khatni nuh e. Heikummei zaeng khou ruina, Jisu tuang ngamv tei tabui tuang thiak swna sinsw puni cho? Sabbath ta sw kasi puni, sw gay puni cho twna kaniw guay rui chan bammei ganv khou thei Poubauhmei Jisu Khrista rui sa kan e, nangniw na hamhmei thei, nangniw tuang guay, nangniw tuang khouringh, baih baihmei Sabbath tingmik khou, khun khou keylouna, mi ta guangha khou siau keylou bammei ganv khou, Sabbath tingmik khou nangniw kaluak kalat zay thau palakna cho twna sa kan e. Kaluak kalat zay thau palakna cho. Nra bammei khouringh theic kan nimei maansei ta nangniw guay rui zay thau palakna cho, Sabbath tiki twna galou puni na cho. Kum mak ge, Sabbath tingmik khou gay taanv taanv khang, kakum kaganv khwang ganv reylou mak ge. Aniu guay rui na maansei panty ringcnuh khang, khatni gay kaniw khang ta nina de. Heikum bi zaeng khou rui na Jisu Khrista rui na Luk tuang gaychamv khou, aniu guay rui paap bi ganv khou Luk tuang gaychamv charuk khou tei ni aniu kabaanc theihmeipu ta kamei Sabbath tingmik khou tigaylou kan e. Heikumna kapaek theihmeipui ta ni Sabbath tingmik khou tigaylou kan e, Luk tuang gaychamv 13 khou. Heikum bi zaeng rui sei tuang gaychamv khou ni aniu guay rui na tingtowlou kan the, Luk tuang gaychamv 14 khou. Sabbath nei hei tigayloumei gay ni, khatni gay taanv taanv makmei gay cho, akumhmei rui nchumh cho, akumhmei rui lan cho twna thanvbi kan khou hei kaniw latdauh ngam mak khe. Latdauh ngam makmei tei tabui zaeng khou rui cho? Law, maansei khang riakdanv twna kasiamhloumei hei maansei khang gay khang kasiamhlou tuang de. Kasi kandiu khang, maansei panty kasi kandiu khang kasiamhlou tuang hamh mak ge. Heikum tipi zaeng khou rui na, simei gay makmei panty, khatni gay makmei riakdanv rui banglou bammei aniu panty tei hei ri patlou nina de. Jisu Khrista kangamdai kanmei, khatni kalat bauh kanmei, kapumtan nai kanmei latkaeng rui na aniu ta karaklou bammei, simei gay makmei tuang riakdanv rui aniu panty khou, aniu kailuangc khou, aniu kaikhunc khou banglou bammei guay ta ri patlouna, nchumhmei chaeng khou titatloumei sw diu. Aniu panty khou, aniu bumaengh chaeng khou puamcna, kadui khou gawna, meicpumc bam ta zay kachikna su bammei tuang bumaengh tuang layna kaguay, chwn chamh makmei, latgay sa makmei, zauczihmei, hamhmei thei agay agimei, abai adammei kaguay ta Kaipouc Jisu Khrista rui tigaylouna, neihla zinggaymei Bumaengh Nthanmei tuang kaipat khatni pumtan, Bumaengh Nthanmei tuang tingthay tei meic guayna khou tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.